Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sinaari no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka nooru ka da ATM machine. Ni wane karto, ni wane bank karto, mate kaŋ cine ni ga koy ATM machine do, mate kaŋ cine ni ga te ka nooru ka da, inshallah. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da ni guna ga ti ni wane chaîne wo ra kaŋ sintin, ni mana naanu ni se abonnement, iri ga ŋwaaray ga alfarma ma naanu ni se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo sinaari se nga WhatsApp group ra, Facebook ra, Telegram ra. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine wo-din hari sintina, da ni ka ATM machine wo do, ya-cine mate kaŋ cine ni go ga fondo video ra, ya-cine mate no ni ga te? Ni wane kartizo ni gana za, ya-cine ni ga di SIM alhaalo din kaŋ go no, nga no ni ga di flèche fo go no SIM alhaalo din ga, nga no ni ga tuti a ma furo machine wo ra, ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, danga mate kaŋ cine araŋ go ga di video ga cine, mate kaŋ cine naŋ simizo do haray, noodin no ni ga ni wane kartizo zuku nda. Za a to ga koy ya-cine, mate kaŋ cine ni ga di a go ga cabe ni se ya-cine, a ga kande ni se nangu kaŋ a ga ne ni ma daŋ ni se ni wane pinay. Sohõ ni ma naanu ni wane pinay, ni wane karto pino, ngey boro taaci no ni ma naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, ni ma naanu nangu kaŋ a daŋ ni se enter din. Sohõ ma ka ma fizagu, ifo ni ga ba ma te, transfer wala withdraw. Ni ga ka noodin nango beene, nango kaŋ i daŋ ni se withdraw din. Withdraw. Nangu kaŋ i daŋ ni se withdraw, ni ga ka ni ga naanu. Withdraw, ni ma naanu ya-cine. Za ni naanu withdraw din do hinne ya-cine, mate kaŋ cine no a ga kande ni se ni wane current, saving, credit. Sohõ ni ma ka ni ma fizagu ni wane banko wo kaŋ dumi no, da current no, saving no, wala credit, ni ma ka ni ma suuban credit. Amma iri boro boobo kulu iri wane banko saving yaŋ no, sohõ iri ga ka iri ga naanu saving wo boŋ ya-cine. Sohõ a ga kande ni se nooro ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ ni ga ka ni ga fizagu nooro kaŋ ni ga ba ma ka, nooro kaŋ duma ni ga ba ma ka ya-cine. Ni ga ka ne haray ni ga di a ga kande ni se button izey din kaŋ go ne haray. Ni ga ka ni ga naanu nooro boŋ ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, za ni to ga naanu nooro boŋ ya-cine, sohõ ni ma hin suuru, zambaro ni ga di nooro ga ka ganda, ni ma ni kamba kosoro, ni ma ni nooro ta ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di wo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ da ni na nooro ka ya-cine, mate no a ga ye ga ka ka ni hã, any other transaction, hala ni ga ba ma ye ga ka koyne, da ni si ba ma ka koyne, ni ga naanu a se no. Mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, i ga daŋ yes. Da ni ga ba ma ye ga continue, ni ma naanu no ya-cine. Za ni to ga naanu no ya-cine, a ga ne ni se take your card. A ga ni no ni wane kartizo, nga ne ya-cine.